Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung. Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung. Australia mu, Canada mu, UK mebe, USA mebe saha menchhaha. Australia mu, Canada mu, UK mebe, USA mebe saha menchhaha. Kewapa kejangbaha tang mohop samyangha yuppaha iklek iklek myung. Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung. Kochoha sikchaha yangnabaha yamba teng mabo khang mua kambhatle. Kochoha sikchaha yangnabaha yamba teng mabo khang mua kambhatle. Musun nene, khesun nene, himha thangha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung. Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Bari delli pyangsiha sidep tep tura yambok choknaba yemha ati mebe i? Bari delli pyangsiha sidep tep tura yambok choknaba yemha ato mebe i? Sapthun dun dun, sapthun dun dun, pusa dikpa singlaha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung. Mi itu siro una huriba yalaknaba temdaha khalaha iklek iklek myung. Sapthun dun dun, sapthun dun dun, pusa dikpa singlaha iklek iklek myung. Mi itu siro we' laje kebek saha paha maha iklek iklek myung.